Bung je bo haba lamo di. Tini chung ro thunglai phaimo ni main uddesho nang si ou, je chini Honourable Minister bini tuithemo bai chini North District no chung no self sufficient khe ni hing ye bung haba la tong ou. Abo haba la di yo no tini bangma scheme nini farmer welfare, nini SHG ni ong ye bangma bung haba la ye tong ou. Aro tini ro wo manoi pho bo nai. Hing khe chung chini Kanchanpur taoh wo chung data nai tong khe, chung Tripura wo je North wo nai khe, all over India, mane Tripura wo nai khe North District chini phosol wo chung uklau wo sa hing tong ou. Chung je chini poriman no chung phosol khe mai ya. Abo ni ong ye buskang wo chini minister ni tuithemo bai buskang wo je chung self sufficient ongnaima ni baoh ye je haba la tong ou. Khe tini ro phai ye chini bangma, chini je farmer, chini takhumkhu mma-mpha rao, je krisok khe tongnai chini mma-mpha rao, brang tini brang ni kma kma bagan khemo bai, huh khemo bai tini phosol abo no tui ye bro exhibition ong tong ou. Abo ni kheno buskang wo pho nang lugu proja joto nangkhruh bai khe asa khe ou, chung Kanchanpur no pho taha chung self sufficient chung khe nai ni haba la nai. Khe abo ni loge wo nang no sasu ang siring chu ou, chini Honourable Minister bai chung salai ha, ro wo Kanchanpur ba 60 number kendro ba nini Jampui pahla sing yo Laljuri wo pho cold storage ni baoh ye chung je chini MDC, EM chung pahla achouh ye bung no request khe ha, bung abo pho boi ou. Abo ni buskang wo Kanchanpur, Anando Bazar, bazar market no taha chung upgrade khe naima, abo ni baoh wo pho bung positive response ri ou. Abo ye buskang wo